Kiiō ḷōke kōm ke ami ṇa ilo jikin jerbal kein ḷōke eṃōj assign koṃ ñan e, eḷapḷọk itok-limo im jerbal eo ippemi. Erkein ej laajrak eo. Guam, Reverend and Mrs. Widner Elmore. Honolulu, Reverend and Mrs. Herbert Langijota. Maui, Reverend and Mrs. Kinsey Kioj. Kona, Reverend and Mrs. Stanton Netwan. Hilo, Reverend and Mrs. Carlson Timothy. Spokane, Reverend and Mrs. Danny Ladrick. Oklahoma, Enid, Oklahoma, Reverend and Mrs. Percy Benjamin. OKC, ak Oklahoma City, Oklahoma, Reverend and Mrs. Belep Claren. Arkansas, JRD, Reverend and Mrs. Jijan Laksin. Auburn, Reverend and Mrs. Eldon Kahn. Tempe, Reverend and Mrs. Carl Eli. Tucson, Reverend and Mrs. Dalanza David. Sacramento, Reverend and Mrs. Randon Cello. Salem, Reverend and Mrs. Andy Kaiser. Mount Vernon, Reverend and Mrs. Mios Madison. Portland, Reverend and Mrs. Hyman Tego. Orange County ilo California, Reverend and Mrs. Mark Anian. Waikoloa, Reverend and Mrs. Taylor Gideon. San Diego, Reverend and Mrs. Enja Jolet. Everett, Reverend and Mrs. Andy Jekarias. Indiana, Reverend and Mrs. Alfred Alfred. Utah, Reverend and Mrs. Junior Kabua. Denver, Reverend and Mrs. Namu Rufus. Spokane Valley, Reverend and Mrs. Tom Corbin. Springdale, Reverend and Mrs. Alban Lang. Fayetteville, Reverend and Mrs. Tony Netwan. Kauai, Waimea, Kauai, Reverend and Mrs. Enoch Laudis. Dubuque, Iowa, Reverend and Mrs. Roger Joel. Ottumwa, Iowa, Reverend and Mrs. Keith Batala. Texas, Reverend and Mrs. Cruz Palan. Tacoma, Reverend and Mrs. Alden Johannes. Ke itok ñan aelōñ kein ad, ej overseas eo, kiiō Marshall Island. Mājro, Laura, Reverend and Mrs. Tim Maya. Wōjā, Reverend and Mrs. Liston Limkari. Ajeltake, Reverend and Mrs. Catholic Langrik. Rairōk, Reverend and Mrs. Jori Lekbōj kab Reverend and Mrs. Robi Lamai. Uliga, Reverend and Mrs. Palukne Johnny, Reverend and Mrs. Laura North, Reverend and Mrs. Belwin Langirik, Assistant Pastor Mr. and Mrs. Sheldon Benjamin. Rita, Reverend and Mrs. Jauwe Jauwe, Reverend and Mrs. Randy Michael. Ājej, Reverend and Mrs. Ronnie Joel. Kōle, Reverend and Mrs. Jelerik Binejal. Ṃaḷoeḷap, Reverend and Mrs. Chibo Benjamin, Assistant Pastor Jekli Jekli, Assistant Pastor Wilbur Aban, Assistant Pastor Tiki Lalimo, Assistant Pastor Randall Arulem. Wōjjā, Reverend and Mrs. Daniela Fita, Assistant Pastor Mr. and Mrs. Jidua Leon. Likiep, Reverend and Mrs. Kamato Risa. Aelok, Reverend and Mrs. Bimri Bunglik. Mile, Reverend Mrs. Carter Anian, Reverend Mrs. Pat Bobo. Arṇo, Reverend Mrs. Foster Lakmij, Reverend Mrs. John Lajimwe, Assistant Pastor Wase Astor, Assistant Pastor Roldan Lajar. Utrōk, Reverend Mrs. Jonan Charlie, ri-jipañ Royal Katuan. Mājeej, Reverend Mrs. Rani Clement. Naṃdik, Reverend Mrs. Elton Tadik. Naṃo, Reverend Mrs. Berman Jokes im Reverend Mrs. Lami Paul. Kuwajleen, Reverend Mrs. Moana. Ro rej jerbal ippān Reverend Ojen ej Reverend Mrs. Dominic Lalimo, Reverend Mrs. Kiyomo Balalimo. Ej jeḷā liñin eṇ Lalimo. Emaroñ Jalimo. Itok ñan Lib, Lib Island, Lib, Reverend Mrs. Alan Lang. Lae, Reverend Mrs. Jikeru. Wūjae, Reverend Mrs. Ham Lejohn. Wōtto, Reverend Mrs. Watil Mitchell. Ānewetak, Reverend Mrs. Timia John, Assistant Pastor Ronald Junior. Jebat, Reverend Mrs. Dixon Rekilōñ. Roñḷap, Reverend Mrs. Olsen Darkis. Epoon, Reverend Mrs. Candy Kendall. Eo ej jerbal ippān, Reverend Mrs. Jelipen Joseph. Aelōñḷapḷap, Reverend Mrs. Bendel Loeak, Reverend Mrs. Taski Juonran. Buwōj, Reverend Mrs. Rijan Alfred. Wōjā, Reverend Mrs. Mordecai Job. Je, Reverend Mrs. Ekre Langirip. Im āliktata Jālwōj, Reverend Mrs. Jimmy, ri-jipañ Roan, ri-jipañ John D, ri-jipañ Remus, ri-jipañ Kesai, ri-jipañ Miki. Naan in koṃṃool men in ij likūt Elton Bey kiiō. Koṃṃool tata, President Reverend Palukne Johnny, August 20. Ñe ebar ejjeḷọk jabdewōt, eñin assignment eo an rūkaki ro an JRD jān kiiō ñan 2025.